ወካዕበ ናስተበቍዖ ለእግዚአ ኵሉ አምላክነ አኃዜ ኵሉ ዘይነግሥ ለኵሉ ዓለም አቡሁ ለእግዚእነ ወመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ እግዚኦሙ ወአምላኮሙ ለማያት ንስእለከ ወናስተበቍዐከ ከመ ትፈኑ ዝናመ ውስተ ፍና ኀበ ይትፈቀድ። አስተፍሥሕ ገጻ ለምድር ወአርዊ ትለሚሃ ወበነጠብጣብከ ትብቍል ተፈሢሓ። ሀባ ለምድር ዘርአ ወማእረረ ወለአፍላግኒ ምላእ ማያተ በመዋዕለ ጊዜሁ ፍጹም ዘላዕለ ኵሉ ሥልጣን ቦቱ እግዚአብሔር አምላክነ። ጸልዩ በእንተ ዝናማት። አቡነ ዘበሰማያት። እወ እግዚኦ አምላክነ አኃዜ ኵሉ ዘይነግሥ ለኵሉ ዓለም አቡሁ ለእግዚእነ ወመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ እግዚኦሙ ወአምላኮሙ ለማያት ንስእለከ ወናስተበቍዐከ በእንተ ዝናማት ከመ ተሀበነ ማያተ ወትምላእ አፍላገ። አስተፍሥሕ ገጻ ለምድር ወአርዊ ትለሚሃ። ሀባ ፍሬ ለዘርእ ወለማእረር ወባርክ አክሊለ ዓመተ ምሕረትከ በእንተ ነዳያን ሕዝብከ ወበእንተ ኵሎሙ እለ ይሴፈዉከ። ወኵሎ መካነ ኀበ ይትፈቀድ ሀብ ጸጋከ። ተሣሃለነ እግዚኦ ተሣሃለነ። አዝዞሙ ለደመናት ያውርዱ ዝናመ ዘቀዳሚ ወዘደኃሪ። መሐር አግብርቲከ ወአእማቲከ ወተመየጥ ነዳያነ ወምስኪናነ እቤራተ ወእጓለ ማውታ። እስመ ኵሎሙ ኀቤከ ይጸርሑ ኪያከ መሴስየ ኵሉ ይትመሀለሉ ወይስእሉ ኪያከ መጋቤ ኵሉ። ኵሎሙ ተሣሃል ወአጽግብ ከመ ይክሀሉ ዘበሥጋ ወዘበመንፈስ ዘልፈ ሰብሖተከ በዋሕድ ወልድከ እግዚእነ ወመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘቦቱ ለከ ምስሌሁ ወምስለ ቅዱስ መንፈስ ስብሐት ወመለኮት ወክብር ይእዜኒ ወዘልፈኒ ወለዓለመ ዓለም አሜን።